नमस्कार, Juthai, welcome back to my channel. आज फिर मैं आया हूँ माननीय श्री मंदिरा वारिसा का बागान। ये जो आप देख रहे हैं ना मेरा बैकग्राउंड में, ये मूली बैम्बू का बागान है। आजकल लोग क्या है, जंगल सफाई करते हैं, लेकिन उन्होंने क्या किया, उन्होंने बैम्बू लगाया है। ये it is very very encouraging है। तो मैं उनसे बात करूंगा अभी, क्या उनका वजह, क्या कारण, क्या क्या सोच के उन्होंने ये बैम्बू लगाया, है ना? Ade ning lai bo bede bede bao hi bo wa khe gaiba? Eke ang mananga bawa thu, amai thu arjing la wa ham chin jain biti. Nolai ni phrang? Nolai jain ba ne. O, ya gede jain ba phin si phin gen. Ira la wathai hor khala ham dong nang, gai khala da nang, ang bo mainang, ansarao bo phthai tu mainang bo da gaiba. Gaiba. Nadi maithai gaiba? Ang wa birba maithai se. Wa birba maithai skala. Nadi maithai birba jalangkha wa la. Wachi. Ang bo blao langlakha. Blao langlakha na. Skabo maithai jang bisli nangkha, maithai 30. Ai, maithai 30 li jamase. Maithai 30 jakha na. तो उनका कहना, ये जो मूली बैम्बू उन्होंने लगाया है, क्योंकि ये जो थापा बस्ती का आसपास में इतना मूली बैम्बू नहीं था पहले, बैम्बू नहीं था, इसीलिए क्या किया उन्होंने, वहाँ दूसरा जगह से ये बैम्बू का जो फ्रूट होता है, हम लोग wathai बोलते हैं ना दिमासा में, हाँ, wathai, wathai, उसको लेके आके लगाया उन्होंने। करीब करीब 30 साल ऐसा हो गया, है ना? हाँ, 30 साल, 40 हो गया। Era bisli ha jadu? Era 2 bigha jadu, wa 5000 le gaiba bathai jang. हाँ, हाँ, हाँ। 5000 जैसे लगाया उन्होंने, और ये पूरा ये 2 बीघा में फैला हुआ है बैम्बू ना। तो अब आप कह रहे थे गाँव, मतलब nolai ni subungthu wa gaiba ni sma sma ode spa laska lama phaiba ha? Ang khe la wa gaiba de khrip bo gibir. Sangrao ban gaiba ba. Dolang la wa bo lablai yakha, dode ang khe ning grik daokha, chito an wa khe nai dada mlai khasat dao. Wa bo laobi. Accha. Hambam ni. हाँ, हाँ, हाँ। Wa gibir sero bir daokha, ang dua khe cha grik dao. Grik daokha jai dong na. Na, उनका कहना है, जब उन्होंने बैम्बू लगाया ना, गाँव वालों ने उनको कहा, "ये लगाने का जरूरत नहीं, ये है, वो है", उन्होंने कहा। तो लेकिन अभी उन लोग को भी रियलाइज हुआ कि नहीं, उन्होंने जो मूली बैम्बू लगाया है, बागान किया है, बहुत अच्छा किया है, ऐसा उनका कहना है, है ना? Ha. Ode eraha ning jarni bisli nangbai ramho dailaba na? Ramho naindu malai nibo, sangkha ning phaihadu. Phaihadu. Om. Om. Ode na hagra thangma nangdu yaha? Nangyaha. Ha. एक तरह से क्या है, very encouraging story है, दर्शकों, आपको भी मालूम होना चाहिए, क्योंकि हम जो है, ह्यूमन बीइंग जो है, डिपेंड होता है, क्या, फॉरेस्ट में। हाँ, फॉरेस्ट मतलब एनवायरनमेंट। एनवायरनमेंट रहेगा, पेड़ पौधा रहेगा, तो हम लोग को ऑक्सीजन मिलते रहेगा ना। तो उनका जो सोच है, it is very encouraging. उन्होंने 30-40 साल पहले ये सोचा, लगाया, और फायदा हुआ, बहुत फायदा हुआ। Hai na? Ha, ha. Ode he, era bo ja ning bo phain bo phaindu era ni phrang na, bide he? Phaindu, phaindu. Phaindu na? Phaindu. Khere wa ja, khere wa ja. Gongsa bisli jadu? Gongsa ang gedeba gede, thurim jiladu, khasiba gede, thokon ladu. हाँ, हाँ। उनका एक बिजनेस भी हो गया अभी। मतलब, उसको ये बैम्बू है ना, वो बिकता है। एक बैम्बू में 30 ऐसा हो जाता है, 30, 20, 20, 30 ऐसा हो जाता है ना? हाँ, हाँ। चलिए, फिर अंदर चलते हैं, बैम्बू गार्डन में देखते हैं। Ha, accha. Era 2 bigha jadu thiba na? Khrip jang, o, sob sob dong na? Oi, jeng ri khuthar langkha. Ha? Jeng dong khuthar langkha. O, accha. O. Ho jang dong kho? Dong o, bo ora suidu go. E, tha nai soi nang ne. Ora suidu. Hen, te wa laobi buthu. Wa laobi na, pai thara nung e. Ang lai linya la uphai giri thi dang bai lam nangdu. Ha, ha, ha. Ora uli thang la bang wa. Thang phudu. Thang bari thang phudu. तो दर्शकों, देखिए, ये जो मंदिरा वारिसा जी जो है, उनका बैम्बू गार्डन भी है, उसका पाइनएप्पल गार्डन भी है, और ये यहाँ वेट कल्टीवेशन है। देखिए, पूरे तरह के मतलब फार्मर ऐसा है, रिकॉग्नाइज फार्मर हो गया, है ना? Ede nini haji bo dong ladu, nini wa bagan bo dong, laimuri bagan bo dong, ha? Ode ebo haji la bisli jadu bigha? Ebo bigha, 12 bigha le jani du. 12 bigha jadu na? वेट कल्टीवेशन भी उनका जो है 12 बीघा ऐसा है। Ang khao khao jibaya. Ogo, brabe be thangbaya. Jan haji kheni makham jiba, wa bo gainaba maindu, laimuri bo. Om, dangban se, dangba la dukhu jadu. Am am am, jaya ma. Dangba dan dukhu jadu. तो dangya ni majiya bela jingla. Ode ode ode. ठीक है, तो आज का वीडियो यहीं तक है। तो नमस्कार वारिसा जी। Juthai, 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 नमस्कार।